ဟါလၢအဂ့ၤ တံၤဖိသကိးဖိ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ပှၤလၢကွၢ်အံၤတၢ်ကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ် တဟါညါအံၤ ယဟံးန့ၢ်တၢ်ကစီၣ်လၢ Thairath Online တခါ. ဒီးတနံၤညါဒုးဆိကမိၣ်သး ပှၤလၢအကွၢ်တၢ်ကစီၣ်မုာ်သ့ၣ်တဖၣ်ကထံၣ်ဘၣ်လံ, အမဲရကၤကီၢ်ခိၣ် Donald Trump အဝဲကတိၤပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲ တၢ်ဒုးလၢအဝဲဒုးဝဲဒၣ်ဒီး Iran ထီၣ်ဘးတလါလံအံၤန့ၣ်, အဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒီးပထံၣ်ဘၣ်လၢတၢ်ကစီၣ်သန့သ့ၣ်တဖၣ် ဖီၣ်လီၤဝဲဒၣ် Trump အတၢ်စံးတၢ်ကတိၤသ့ၣ်တဖၣ် ဂီၢ်မုၢ်ဂီၢ်ပၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီးန့ၣ်ဒီး ယဖးပၠးကွၢ်ဒီးအတၢ်ပာ်ဖျါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အါတက့ၢ်လၢ တၢ်စံးတၢ်ကတိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲကတိၤပာ်ဖျါတ့ၢ်လံဝဲဒၣ်လၢညါ ဃၣ်ဃၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤန့ၣ် Thairath Online ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ခိၣ်တီတဲဝဲဒၣ် Trump แถลงครบ 1 เดือนสงครามอิหร่าน ประกาศชัยชนะทำลายศักยภาพนิวเคลียร์. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်ခိၣ်တီ တဲဝဲဒၣ်လၢ Trump ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်အဒုး Iran ထီၣ်ဘးဝဲတလါအံၤန့ၣ်, Trump န့ၣ် အဝဲပာ်ဖျါဝဲဒၣ်လၢ အမဲရကၤအိၣ်ဒီးတၢ်မၤနၢၤ, ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်အမဲရကၤမၤဟးဂီၤကွံာ်ဝဲဒၣ် nuclear လၢအကလိၣ်ထီၣ်ဖးထီၣ်လၢ Iran အကီၢ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်မၤဟးဂီၤကွံာ်ဝဲခဲလၢာ်ခဲဆ့လံ. တၢ်ကစီၣ်ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ဖဲ 2/4/2026 ဖဲဂီၤခီ 9 နၣ်ရံၣ် 8 ပနံးန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်အခိၣ်တီ, တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲကွဲးဝဲဒၣ်အခိၣ်တီဖီလာ် တဲဝဲဒၣ်အမဲရကၤကီၢ်ခိၣ် Donald Trump ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲအဝဲလဲၤခးဝဲဒၣ် Iran ထီၣ်ဘးတလါ, အ operation န့ၣ်ဒီးကိးဝဲဒၣ်မံၤလၢ Epic Fury. ဒီးအဝဲတဲဝဲဒၣ်လၢအဝဲအံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကဲထီၣ်ပာ်ထီ လၢပကတဲသ့မး ယိၤတဲဝဲ ครั้งประวัติศาสตร์ မ့ၢ်နီၤ, မ့ၢ်တၢ်ကဲထီၣ်ပာ်ထီ လၢအိၣ်ဒီးတၢ်မၤနၢၤန့ၣ် လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် တကဲထီၣ်တ့ၢ်အသးနီတဘျီဘၣ် တဲဝဲဒၣ် လၢတၢ်ဒုးသကိးဝဲဒၣ် Iran ဒီးအံၣ်စရ့လးတဘျီညါအံၤနီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ Iran န့ၣ်ဒုး အသုးဒုးတလိၣ်တဲလၢၤဘၣ်, လီၤမုၢ်လီၤပှီၢ်ကွံာ်လၢာ်ကၠီ တဲဝဲဒၣ် အကဘီထံသုးမ့ၢ်ဂ့ၤ, အခိၣ်သူခိၣ်သုးသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးအဝဲစံးဝဲဒၣ်လၢတဲဝဲ จะไม่มีวันยอมให้ระบอบเผด็จการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ သးတဟ့ၣ် Iran လၢက ပၢဘၣ် nuclear နီတစိၤနီတဃၣ်ဘၣ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်ခိၣ်တီဖီလာ်, တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ကွဲးဝဲဒၣ်ဆူမဲာ်ညါ တဲဝဲဒၣ်အမဲရကၤကီၢ်ခိၣ်သူဝဲဒၣ်တၢ်ကတိၤ 19 ပနံး. 19 ပနံး အဝဲတဲဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်သးလၢအကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်တလါ လၢအတီၢ်ပူၤန့ၣ်ဒီး အသူဝဲဒၣ်တၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ အံၤန့ၣ် Epic Fury တဲဝဲဒၣ်လၢ เป็นการโจมตีทางทหารขนาดใหญ่ต่อประเทศอิหร่าน ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်သူဝဲဒၣ်သုးအတၢ်စုကဝဲၤဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ် ဒီး Iran အကီၢ်, ဒီးတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတဘျီညါအံၤန့ၣ် လၢအမဲရကၤကီၢ်ခိၣ် Donald Trump န့ၣ်ဒုးတဲဝဲဒၣ်လၢ အမဲရကၤအိၣ်ဒီးတၢ်မၤနၢၤလီၤလူလီၤဘျၢၣ်, ယိၤသူတၢ်ကတိၤတဲဝဲဒၣ်လၢ ชัยชนะที่เด็ดขาดและท่วมท้น မၤနၢၤတၢ်လီၤလူလီၤဘျၢၣ်, တဲဝဲဒၣ်တၢ်မၤနၢၤကကါအံၤ လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် တအိၣ်နီတဘျီဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ Trump ได้ประกาศความคืบหน้าสำคัญว่า ขณะนี้กองทัพเรือของอิหร่านถูกทำลายจนหมดสิ้น. အဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ကဒီးဝဲ တဲဝဲဒၣ်ခဲခါအံၤန့ၣ် Iran အ သုးလၢထံကျါတကပၤန့ၣ်ဒုး ဟးဂူာ်ဟးဂီၤကွံာ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လံ. ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ် กองทัพอากาศเหลือเพียงซากปรักหักพัง မ့မ့ၢ်လၢအကလံၤကျါ အသုးခီန့ၣ်ဒုးတလိၣ်တဲလၢၤဘၣ်, အကဘီယူၤန့ၣ်အိၣ်တ့ၢ်ဒၣ်အက့ခီလၢကဘီယူၤပျီပူၤန့ၣ်လီၤ, ဟးဂူာ်ဟးဂီၤလၢာ်လံ. และบรรดาผู้นำ รวมถึงโครงสร้างการควบคุมของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติ IRGC กำลังถูกกวาดล้าง. ပၣ်ဃုာ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်အခိၣ်အနၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး IRGC အပှၤခိၣ်ဒိၣ်နီၢ်ထီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ခွဲသိၣ်ခွဲပျီကွံာ်ဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. အဝဲစံးကဒီးဝဲဒၣ်ကကါအံၤ တဲဝဲဒၣ် ไม่มีครั้งใดในประวัติศาสตร์สงครามที่ศัตรูจะพ่ายแพ้อย่างราบคาบและสูญเสียมหาศาลขนาดนี้ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์. တဲဝဲဒၣ်လၢတၢ်မၤနီၣ်မၤဃါအပူၤန့ၣ်ဒုး တၢ်ဆၢကတီၢ်စှၤနွံအတီၢ်ပူၤအံၤန့ၣ် ပဒုၣ်ပဒါကဘၣ်သဂၢၢ်ဒီးတၢ် စိပှၤ, အခီပညီစိပှၤန့ၣ် တလိၣ်တဲလၢၤဘၣ်, စိခိၣ်ထီၣ်စိခိၣ်ကလီၤ, ဒ်အံၤန့ၣ် တအိၣ်နီတခဲနီတခီၣ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ်. အဲၣ်ဒိးစံးဝဲဒၣ်ဖဲသးကိၤအံၤလီၤမး လၢသးမၤနၢၤကွံာ်ဝဲဒၣ်ဒုၣ်ဒါအံၤန့ၣ် လၢတၢ်ဆၢကတီၢ်ဖုၣ်ဖုၣ်ကိာ်ဖိန့ၣ်လီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲလဲၤယၢၤထီၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ် လၢအပူၤကွံာ် အဝဲမၤသံဝဲဒၣ် Iran အသုးခိၣ် Qasem Soleimani. အဝဲန့ၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲသးကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်ခိၣ် တိခိၣ်ကတၢၢ်တဘျီလၢညါတကၠိမးနီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲယၢၤထီၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ် Midnight Hammer Operation ဖဲ 2025 လါယူၤ ဖဲအပူၤကွံာ်, ဖဲန့ၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲမၤဟးဂီၤကွံာ်ဝဲဒၣ် Iran အ nuclear အတၢ်လီၢ်တဘျီလံ. ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ เพื่อป้องกันไม่ให้ระบอบที่เขาเรียกว่าอันธพาลและฆาตกรเข้าถึงอาวุธทำลายล้างสูง. တဲဝဲဒၣ်လၢသးတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတဘျီန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်သးတၢ်ကဟုကယာ်ဃာ်ဒီသဒၢဃာ် ဒ်သိးဒီးပှၤအၢပှၤသီ ဒ်အမ့ၢ် Iran န့ၣ်န့ၣ် အသုတအိၣ်ဒီး nuclear တၢ်စုကဝဲၤလၢအလီၤပျံၤလီၤဖုးလၢအတၢ်ပၢပူၤတဂ့ၤန့ၣ်လီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲကွဲးကဒီးဝဲဒၣ် ကကါအံၤ นอกจากประเด็นอิหร่าน ทรัมป์ยังได้ขอบคุณกองทัพสหรัฐ สำหรับปฏิบัติการที่รวดเร็วและคุมตัวนายนิโคลัส มาดูโร ผู้นำเวเนซุเอลา တဲဝဲဒၣ် Iran အတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် အတဲဝဲဒၣ်တခါတကးဘၣ် အဝဲလဲၤယၢၤထီၣ်ဝဲဒၣ် လၢ Venezuela အကီၢ်ခိၣ် Nicolas Maduro လၢ Trump လဲၤနုာ်လီၤဖီၣ်ဝဲဒၣ် လၢတၢ်ဆၢကတီၢ်ညီညီဘှါဘှါချ့ချ့ဖိ တဲဝဲဒၣ် ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ် โดยระบุว่าขณะนี้สหรัฐและเวเนซุเอลาได้กลายเป็นพันธมิตรทางธุรกิจต่อกัน ခဲခါအံၤန့ၣ် တဲဝဲစးထီၣ်မ့ၢ်လၢသးလဲၤဖီၣ်မူဒံး Maduro ဒီးအမါတဘျီန့ၣ်ဒီး ခဲခါအံၤဃီန့ၣ် အဝဲအမဲရကၤဒီး Venezuela န့ၣ် ပကဲက့ၤဝဲဒၣ်ပှၤလၢ မၤအီၣ်သကိးမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ် ဒ်သိးသိး ส่งผลให้สหรัฐไม่จำเป็นต้องพึ่งพาน้ำมันจากตะวันออกกลางอีกต่อไป ခီဖျိလၢသးတၢ်လဲၤဖီၣ်မူဒံးဝဲဒၣ် Venezuela န့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်လၢအမဲရကၤအဂီၢ် ဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ် အပတီၢ်တုၤလၢတဲဝဲဒၣ် အမဲရကၤတလိၣ်လဲၤပှ့ၤသိလၢမုၢ်ထီၣ်ခၢၣ်သးလၢၤဘၣ် ဆၢသၢအီၣ်သိထဲ Venezuela အတၢ်န့ၣ် ဘၣ်ဂီၢ်လံ တဲဝဲဒၣ်ကကါန့ၣ် အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်ဒုး Trump န့ၣ် အဝဲ တမ့ၢ်ထဲလၢသူအီၣ်သိလၢအဝဲ Venezuela ဘၣ် အကစၢ်ကီၢ်အမဲရကၤကီၢ်နာ်က့သိဂီၢ်မုၢ်ဂီၢ်ပၤလီၤ မ့ၢ်ကီၢ်တဘ့ၣ်လၢပကတဲတ့ၢ်မးလၢအဝဲဆှါမးနီၤ အီၣ်ဆိပာ်စၢၤပာ်ဂၤအသိ အကစၢ်တၢ်န့ၣ် ယဆိကမိၣ်ကထုးထီၣ်သူဝဲလၢခံဂၤဒီး ယဆိကမိၣ်ကကါန့ၣ်မး အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် မၤန့ၢ်ဝဲဒၣ် Venezuela အကီၢ်ဘျီန့ၣ်ဒီး တုၤဖဲန့ၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ် ပတလိၣ်ပှ့ၤသိလၢအဂၤလၢၤဘၣ် อย่างไรก็ตาม ทรัมป์ได้ส่งข้อความถึงประเทศที่กำลังขาดแคลนเชื้อเพลิง เนื่องจากการปิดช่องแคบฮอร์มุซ โดยบอกให้ประเทศเหล่านั้นรวบรวมความกล้าและส่งกองกำลังไปปกป้องเส้นทางเดินเรือด้วยตัวเอง หรือหันมาซื้อน้ำมันจากสหรัฐแทน တဲဝဲဒၣ် Trump အတၢ်စံးတၢ်ကတိၤန့ၣ်ဒီး အဝဲစံးကဒီးဝဲဒၣ် တဲဝဲဒၣ်ထံကီၢ်လၢ အသိအချါတဘၣ်ဂီၢ်ဘၣ် လၢသုဘၣ်သဂၢၢ်ဒီးသိပှ့ၤဒိၣ် သုသိတအိၣ်လၢၤဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သုကစၢ်ဘၣ်မၤစၢၤလီၤ သုကစၢ်သးလီၤ လဲၤလၢ Hormuz အတၢ်လီၤအံၣ်တၢ်လီၤကတံာ်တတီၤန့ၣ် လဲၤကိးလၢသုသုးသုသံၣ်မနုၤမတၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် လဲၤဟံးန့ၢ်သိဖဲန့ၣ် သုဘၣ်ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သုတၢ်သူၣ်ဒူသးဒူမး လဲၤဟံးန့ၢ်သိဖဲန့ၣ်န့ၣ် လဲၤဆှၢသုသုးသုသံၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ဒ်သိးဒီးဟဲက့ၤထုးထီၣ်သိဘျီန့ၣ် သုဟဲက့ၤကၠီၤသိအခါန့ၣ်ဒီး သုဘၣ် control ဃာ်ကျဲယံမး ဒ်သိးဒီး Iran သုတခးသုတဂ့ၤ တဲဝဲဒၣ် သုလဲၤပှ့ၤသိလၢန့ၣ် သုမ့ၢ်ဘၣ်သဂၢၢ်ဒီး တၢ်ဂ့ၢ်ကီဒ်အံၤ သုမ့ၢ်ပျံၤတၢ်န့ၣ်ဒီး လၢအမဲရကၤကီၢ်သိအိၣ် တဲဝဲဒၣ် လဲၤပှ့ၤလၢသးသိန့ၣ် သိဒီဒူၣ် တဲဝဲဒၣ် အမ့ၢ်လီၤ တၢ်တခါန့ၣ်ဒီး အဝဲ Donald Trump တကးကီးဘၣ် ကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်ဆူမဲာ်ညါ ทรัมป์ได้กล่าวไว้อาลัยแก่ทหารอเมริกัน 13 นายที่เสียชีวิตจากสงครามครั้งนี้ ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး တၢ်စံးတၢ်ကတိၤအါထံၣ်အမီၢ်ကျါန့ၣ် အမဲရကၤကီၢ်ခိၣ်အဝဲဒၣ် ပာ်ဖျါထီၣ်ဃုာ်စ့ၢ်ကီးတၢ်သးအုးတၢ်သးဘၣ်ဒိ လၢတၢ်ဒုးတဘျီညါအံၤ အမဲရကၤသုး 13 ဂၤဘၣ်ဟ့ၣ်လီၤကွံာ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ် အသးသမူ အဝဲစံးဝဲဒၣ်ကကါအံၤ โดยระบุว่าเขาได้เดินทางไปรับร่างที่ฐานอากาศโดเวอร์ และให้คำมั่นว่าจะสานต่อภารกิจให้สำเร็จเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เสียชีวิต အဝဲစံးဝဲဒၣ်လၢသုးဖိ 13 ဂၤအကၠိၣ်န့ၣ် သးကလဲၤဟံးန့ၢ်လၢ ကဘီယူၤဒုးသုးအလီၢ်အမံၤလၢ Dover ကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ကကါန့ၣ် ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး တၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢသးမၤတ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သးကမၤအီၤတုၤလၢအဝံၤတစု မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဟ့ၣ်လၤကပီၤ ပှၤသုးဖိလၢဟ့ၣ်လီၤတ့ၢ်အသးသမူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဝံၤဘျီကွဲးက့ၤဝဲဒၣ်ဆူမဲာ်ညါတစဲး တဲဝဲဒၣ်န့ၣ် ช่วงท้ายทรัมป์เน้นย้ำว่าสงครามที่ดำเนินมาเพียง 32 วันนี้ คือการลงทุนที่แท้จริง အမဲရကၤကီၢ်ခိၣ် Donald Trump တဲဝဲဒၣ် တၢ်ဒုး 32 သီလၢအကဲထီၣ်အသးလၢ Iran အံၤန့ၣ် အဝဲအံၤတဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်တၢ်ဘျၢလီၤကျိၣ်စ့ မ့ၢ်တၢ်ဘျၢလီၤတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်စဲးနီၢ်လီၤ. မ့ၢ်တၢ်ဘျၢလီၤ တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်စဲးနီၢ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် สำหรับอนาคตของลูกหลานชาวอเมริกัน เพื่อให้หลุดพ้นจากการข่มขู่ด้วยนิวเคลียร์และการรุกรานจากอิหร่าน တဲဝဲဒၣ်သးမၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် သးမၤတၢ်လၢ အမဲရကၤဖိလံၤစၢၤသွဲၣ်သီသ့ၣ်တဖၣ်ခါဆူညါအဂီၢ် ဒ်သိးဒီးဟီၣ်ခိၣ်အံၤန့ၣ် ကပူၤဖျဲးဒီး nuclear လၢအကအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ Iran အစုပူၤ တဲဝဲဒၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ် အဝဲ Donald Trump န့ၣ် နာ်ဝဲဒၣ်လၢ Iran မ့ၢ်အိၣ်ဒီး nuclear န့ၣ်ဒီး ပှၤလၢလီၤဘၣ်ယိၣ်ဒိၣ်ကတၢၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ထံကီၢ်ဒံးဧါ မ့ၢ်အမဲရကၤ ဒ်သိးဒီး အံၣ်စရ့လးသ့ၣ်တဖၣ် န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ် တဲဝဲန့ၣ် ပှၤဖးဝဲအံၤ အကွၢ်အမဲရကၤဒီးအံၣ်စရ့လးတမုာ်ဘၣ်. nuclear မ့ၢ်အိၣ်လၢအစုပူၤဒုးတညီဘၣ် ကကန့ၣ်မး. အဃိသတးဒီးန့ၣ် ဒ်သိးဒီး nuclear တတုၤတကဲထီၣ်ဒံးဘၣ်န့ၣ် ပဘၣ်မၤဟးဂီၤကွံာ်ဆိ. အဝဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပမၤတၢ်လၢပဖိပလံၤပှၤအမဲရကၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်လီၤ. ဝံၤဘျီကွဲးက့ၤဝဲဒၣ်လၢအကတၢၢ် พร้อมทิ้งท้ายว่า เมื่อสงครามสิ้นสุดลง สหรัฐอเมริกาจะปลอดภัย แข็งแกร่ง มั่งคั่ง และยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา တၢ်ဒုးမ့ၢ်ဝံၤတဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ကီၢ်အမဲရကၤကပှံၤထီၣ် နီၢ်ကဂၢၢ်ကျၢၤထီၣ် ဒီးကဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ် အါန့ၢ်ဒံးဆူမဲာ်ညါန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ကွဲးဝဲဒၣ်တုၤဖဲန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒုး MAGA လီၤ. Make America Great Again လီၤ. OK အဝဲန့ၣ်ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ် အမဲရကၤအတၢ်စံးတၢ်ကတိၤ ဒီး Thairath Online န့ၣ် ဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ BBC န့ၣ်လီၤ. OK ယဆိကမိၣ်သးအဝဲန့ၣ်ဒီး အတၢ်စံးတၢ်ကတိၤန့ၣ်ဒုး အသီဒုးအိၣ်တနီၤ ဒီးအလီၢ်လံၤဒီးအိၣ်စ့ၢ်ကီးတနီၤန့ၣ်လီၤ. ကဲ ပာ်ဖျါဒုးသ့ၣ်ညါ တံၤဖိသကိးဖိထဲလီၤ. တၢ်ဘျုး